भैया, इन आईफोन पे ग्लास चढ़वानो थो, मिल जाएगो कई? अच्छा, आईफोन पे गिलास चढ़वानो है, मिल जाएगो नी। अच्छा भैया, मिल जाएगो। तो वो कितना को आएगो? तो भैया, हेवी वालो चढ़वानो कि नॉर्मल चढ़वानो है? कई भैया, नॉर्मल? अरे भैया, तम कई पागल आगल तो नी हो गया? यो आईफोन 13 लियो 65,000 रुपया को, ये पे अच्छो से अच्छो ग्लास चढ़ाऊं मैं। तम तो बताओ कितना को आएगो? अच्छा। ठीक है भैया, तो डी प्लस चढ़ेगो, हेवी वालो, 150 रुपया को, चढ़ा दूं? कई भैया, 150 रुपया को? अरे भैया, 150 रुपया और मिला के मैं नी एक महीना को रिचार्ज कर लूंगा। तम तो थोड़ो सस्तो बताओ यार। अच्छा भैया, यो महंगो है, तो ठीक है, एक गिलास और है, गोरिल्ला गिलास, 100 रुपया को, बोलो तो चढ़ा दूं। कई भैया, 100 रुपया को? अरे यार भैया, यो भी बहुत महंगो है यार, थोड़ो सस्तो बताओ और यार। अबे साले। कई भैया, ये सब सस्तो? अरे हद कर रहे यार, 65,000 को आईफोन 13 लेके आया और इतनो सस्तो गिलास लगवा रहे। अरे यार भैया, तम फालतू की बात क्यों कर रहे यार? अगर तुम्हारे पास में सस्तो गिलास नी हो तो रेन दो, मना कर दो, मैं जाऊँ दूसरी जगह। अरे भैया रुको, जाओ मत, एक सिंपल वाला गिलास और है 60 रुपए वाला, बोलो तो वो चढ़ा दूं। अच्छा भैया, सिंपल गिलास है 60 वाला, तो ऐसा करो, दिखाना उसको। ठीक है भैया, ये वाला आएगा। अरे भैया, यो तो बहुत ज्यादा मजबूत लग रियो यार, थोड़ो ऐसे हल्को दिखा दो, हमारो बजट कम है यार। कई भैया, यो ज्यादा मजबूत है? ठीक है भैया, तम मोबाइल दे दो मोए, तम बजट का हिसाब से मैं गिलास चढ़ा दूंगा। लाओ दो। ये लो। अरे भैया, और कितनो टाइम लगेगो यार? अरे भैया, बस होगा, तमारा बजट का हिसाब से गिलास चढ़ा रियो यार। अच्छा। ठीक है भैया, चढ़ गो तमारा मोबाइल पे गिलास, लाओ दो पैसा। कितना हुआ भैया? 20 रुपया। बस 20 रुपया? अरे भैया, ऐसा हमारे बजट के हिसाब से काम कर दिया करो यार। हाँ, तो लाओ दो हमारा मोबाइल। हाँ भैया, तू। ये बड़ी अच्छी बात कही यार। ये लो। अरे भैया, ये क्या है? ये तो तुमने पानी पीने का गिलास चढ़ा दिया। अबे साले, तेरे बजट के हिसाब से ये गिलास बहुत सही है, चल जा यहाँ से। अबे साले ने चूतिया बना दिया, इससे अच्छा तो मैं 20 रुपए की जलेबी खा के घर चला जाता। लाओ भैया मिर्ची, चरकी मिर्ची, आ जाओ भैया, मिर्ची ले लो, मिर्ची। अरे भैया, 1 किलो रतालू कर देना। 1 किलो रतालू? हाँ भैया। अरे भैया, मिर्ची भी ले जाओ नी, चरकी मिर्ची है। अच्छा, मिर्ची। अरे भैया, ये मिर्ची चरकी तो है ना? चिरकी? अरे भाई, ये मिर्ची इतनी चिरकी है, अगर तूने अभी एक मिर्ची खा ली ना, तो पूरे बाजार में भागता फिरेगा।